Ái Seng. Ái Seng đó. Ái Seng. Au tô sửa má, khay má ꞌcọ ꞌchu ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌchớ ꞌmí ꞌdứa. Má ꞌtẹ ꞌmưa đó, Ái Seng. Má ꞌtẹ ꞌmưa. Ái Bua ơi, năm. Bát sửa má, ꞌchu khay Ái Bua đó má năm ꞌdứa thải sứ hả ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ ꞌnạ. ꞌChớ ꞌmá thả Ái Seng đó ꞌpi ꞌnọng ơi. Nhiệt tệ đó ơi nè. ꞌMá sư tỏ ra đi khay ꞌnọng ơi. Lạt ꞌchương ꞌvạy. Lạt ꞌchương ꞌvạy là con hả thả rú đi qua. Là ba đi đây qua. ꞌPi ꞌnọng ơi. Lạt ꞌchương ꞌvạy con hả thả rú ai kể. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌchương máư, phả pảy máư. Khay đó, Ái Seng ꞌchí ꞌva. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ơi. Má ꞌcọ ꞌchu cáu ꞌmá đó. ꞌChớ đảy ꞌcọ ꞌchớ ꞌmá ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ơi, đảy ꞌmá đó ꞌcọ ê ꞌmá đơng đơng. Ái Bua. Ê, ꞌnọng hả, ꞌva Ái Bua ꞌló báu ꞌhế ꞌmá ꞌhọt ꞌpi ꞌnọng ơi. Ái Bua ꞌtẹ ꞌnặn dú ꞌcứ ngả ꞌban dú thêng khay, Ái Seng ꞌmá ꞌquám. ꞌNặn ꞌla phủ ꞌtố. Ê, hăn ꞌmá ꞌdiu mết ꞌnặn ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNá ꞌchu cáu Ái Seng ꞌnị ꞌnặn bản ái. Ê. ꞌNá cả ꞌló ꞌquá ꞌi ꞌtẹ. Ồ. Ngắm ba. Ngắm ba ꞌná. Bán cả, bán ơi, ꞌmá đi chăn đâu ꞌpi ꞌnọng. ꞌNá ơi. Chuột ơi. ꞌNá chào ai. ꞌNá chăm ꞌhướn đi ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. ꞌNá đi chăn ꞌnị ꞌnạ. Đi ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNá ꞌchu cáu Ái Seng ꞌtẹ ꞌcứ cáu ꞌcứ tải ăn Ái Seng. Hón ꞌná luông ꞌpi ꞌnọng ơi. Hả, ổn cái gì? Nó cũng mất á. Thầy nó qua. Mày coi đi, coi nó thằng nghe nè. Ôi. Bắt ổ chú con đi thì ông bắt toàn ai em ông ơi. Nhìn đi, ꞌpi ꞌnọng ơi, thì khỏe nó qua ꞌnọng ơi. Au ꞌmá đi chăn đi. Au ꞌmá ꞌcọ ꞌnọi ꞌnị, ya. Đi nè. Chăn ꞌnhính ók ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌtưa ꞌnị ꞌmá nè. Ai ꞌcọ ꞌmí sắm ꞌmá tỏn ca em ơi. Khỏe ꞌnớ. Ăn đấy. Ăn được, ăn nắm bít đó, ăn này em ơi. Khảo khăn không? Khỏe quá. Ui, pên chăn chai không? ꞌCọ đi ꞌtưa ꞌnị ꞌquá. Chăn chai ꞌnớ. Ôi, ui, chăn ꞌnớ ꞌquá. Chứ ꞌmí ꞌchu lai ꞌtẹ ꞌlạ ꞌvới, ꞌnạ ꞌva ꞌnéo ꞌnị ꞌnạ. Ôi, ꞌmá ꞌcu pay ꞌcứ ꞌnọng ꞌnớ ai ꞌnớ. ꞌMá ꞌcu ꞌló ꞌmí, ꞌChu ꞌchí ꞌmá đảy em ꞌcu ꞌnạ. Thả điện chứ ꞌmá dám ꞌmá ꞌtẹ em ꞌcọ đi ꞌnị. Đấy là cái ngay đấy. Ê. Ê. ꞌMá ꞌlới ꞌlới ꞌcọ ꞌnụ ꞌnọng ꞌnị, ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌmá ꞌtẹ ꞌnị ꞌnạ, ꞌtưa ꞌnị ꞌva Ái Seng ꞌmá ꞌtưa ꞌnị ꞌló. Quá lô, ꞌnị ꞌnạ. Chăn ꞌnớ luông ꞌquá. Sửa ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi, sửa ꞌcọ sửa ꞌmá. ꞌMá ꞌngai ꞌtẹ ꞌló ơi, ꞌnị ꞌnạ. ꞌMá ꞌngai, ꞌnị bơ ꞌmá bắt ꞌchu tuang ꞌhướn ꞌnặn dỏm, ꞌchu thả Ái Seng thế ꞌnị ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng ơi. Đấy là tớt cả tớt máu máu ꞌpi ꞌnọng ơi, Ái Seng ꞌtẹ ꞌnặn phải tứm cưới thì khay ꞌnạ đấy, ꞌpi ꞌnọng ơi. Lông ꞌchu rồi, ꞌnị ꞌnạ ꞌva ꞌnéo ꞌnị ꞌnạ. Rồi, lông ꞌchu, lông ꞌchu cáu Ái Seng ꞌnạ ꞌtưa ꞌnị ꞌnạ, ꞌchu ꞌló ꞌmí sửa máư ꞌnung, sửa máư ꞌnung ꞌló Ái Seng ꞌló. Suổng sửa khát nặng, khát nặng thế ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnạ. ꞌMá ꞌnớ, lăng ꞌmá. Dú nưa, lăng, lăng ꞌmá, lăng. Ái Bua ꞌcọ ꞌnạ. Đảy hên ꞌchu ai. Bye bye ꞌnị ai. Ô. Ai ꞌnặn ꞌmá ꞌmí ăn ꞌnéo ꞌnị ꞌcọ đi ꞌnọng ꞌnị. Ai ꞌnặn ꞌmá, ai ꞌcọ ai hua ꞌcốn ꞌnọng ai ꞌcọ ꞌnị. Đấy, ăn đi, Ái Bua ꞌnạ. Ái Bua ꞌmá ꞌló ꞌpi ꞌnọng ơi. Bye bye ꞌnớ. Bản Ái Seng ꞌmá ꞌló ꞌpi ꞌnọng. Ê. Chướng ngại ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnạ. Cái lối ꞌtẹ ꞌnạ chả mấy tôi qua ꞌnọng đi lối xung quanh ꞌnị. ꞌNạ, ꞌmá ꞌnọng ê, ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ê. ꞌNạ ê ꞌnọ, ê ꞌnọ. Cái này mà thành cả khu vực như vậy đó, xóm ba. Chảu kiẻo báu ai bók, ꞌmắn kiẻo ꞌchoi ꞌtếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhới ꞌva, ꞌmắn dú ꞌcứt ꞌchu ꞌtẹ nả, ꞌmắn kiẻo ꞌná, ꞌmắn kiẻo đin đỏ ꞌnặn. ꞌPhạ ꞌva pay sú ꞌmưa ꞌmía ꞌlẹo, ꞌmía ꞌmắn ꞌmí ꞌná lai ai nả, ꞌná ꞌnọi ꞌtoi ai nả, ꞌcọ ai ꞌnhắng chảu ꞌná ꞌnọi ꞌná ꞌnị, ꞌnặp cắn Hà Nội. Tắc khổ ngót chan ꞌnớ. Ái Seng hảư ꞌmá té ꞌmưa ꞌlẹo ải. ꞌChọ ꞌmá ꞌná ꞌcợn ꞌcọ ꞌmá ꞌkhẹ. ꞌMá té ꞌmưa ꞌlẹo ꞌcọ hên ꞌmá ꞌhọt cón ꞌcọ hên ꞌnớ. ꞌMá ꞌhọt cón ꞌnặn ꞌnón dăm ꞌchu, ai Seng ꞌcọ. ꞌPi ꞌnọng ꞌới. Khắp nọi kìa. Bản hứng ꞌnớ ꞌnớ. Nói cho bán đi về. Cho bán á. Trong bàn đây. Tôi bắt thả ai má nó coi hả ai phải bán cho đi. Ăn ngon đấy, em bàn đây, trong bàn đây. Đi coi hả? Mà hả ai đây? Đi này. Hả? Đi này. Chúng ta là má nó ăn nha, cũng hơn đấy. À, ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌnọng ới nả. Hơn đấy. Khay ꞌná ꞌháu au chóp, ꞌcọ chóp ꞌcắn ꞌcọ lăng ꞌcọ. Hả? Tở đấy. Lai lo, lai lo. Tở sáu đá bắt. Dú chăm ꞌmá ꞌnớ ꞌcọ. Chăm ꞌháu đá. Sẻ cán hắc con khỏi con. Lục cốc ꞌcắn ꞌtoi ya, sửa đá ꞌmá ꞌnớ. Lục cốc ta phải chăm nó. Lục cốc phải chăm nó. Chăm nó. Nhớ lên mà lăng. Nhớ đâu. Phải chăm nó, qua nó cốc. Ê, đấy, bạn Cáu ai Seng. Yên thái đủ sân nét nhiều người dân can. Nếu có, nếu vì nó, hả, cũng tin một con ốc. Chứ phải tên đã, tên đã rằng xứ tên là với, tên nên đã chăn ăn kinh chăn ẻo, tên cưng. Ăn ba khen khảo, pha nương tồn bó cái hài cản, ý những xương láng là pin chu, lào ba ý đọc quá miếng. Bé nói văn cáo ai sành nó bùn pắn pi nó. Ăn ba ai bùa đó chứ mất so pin po đàn xì keng po đàn sang. Phụt chàng cha họ má chứ ba đường. Ôi ꞌnọng ơi, phụt chàng sương họ cú bớt sầu. Xin nó phụt chàng bao cha hở pin cú hiếng mòn. Buôn hình pin nó. Ôi ô, chứ nên ai ua tè mứ sai chàng đảy khắm nhựa má tè đó ai seng ơi nó. Mứ khóa nhưng đảy au năm bàn tàu. Xin đó mất so giết sư làm đã seng nông. Có chứ ngắm chỉ trách sang ai qua đông qua. Chọc chào ꞌpi ꞌnọng ới, nả ꞌtọ ai ua ai. Ôi ô, mưa năn tên căn có ba hi mết quắm, tên nó ꞌnọng ơi, tham căn hi mết thôi. Ai bua chim hiệt chứng hở, song ꞌnọng ꞌme ni hở, lo bát tay ꞌpươn hên đe, ꞌnọng ơi ún păn pi ꞌnọng. Ai bua tăng khắp ꞌnọng. Lăng đun mai chào khưn mang, ꞌpươn tay có chít thỏm, xin ꞌnọng ơi ꞌnọng hắc ai ơi, ăn ba hiệt chứng hở, song ꞌnọng sư đam tay đam. Khá nhưng nhắn chơi kinh đầu, lai pay sông chén, chén chúc chén, là mới lạ mốt nông hở. Là ba pin cu đôi hiếng in nơ chom cha ai ơ. Ê. Ê, chạp, chạp, bà hiến mắc khăm máy đó, ai qua mới xa nó. Ô, ô. Bà ai ép, nông, tê nông đà. Ai ơ, những đây chip sửa sớ thùng ba má tê đó. YouTube. Nó, chọp, chọp, chọp. Hai đó như này, thứ hai đó sớ thùng tàu. Tê lấy em mà giảm nậu mình chu. Ăn đi đó quá hả bạn cáo ai sành. Mơ té chào peng cú cheng mơ, mơ, mơ du hím tang sẻ phải. Xin để nong ai ơi, mi té ai chứ hên lạ chu mơ đô điệp tang sẻ cài đó. Thế mà hàng ai bảo. Hẳn mà sia tèo phương ai đó hàng uẩn. Nó ba ý bên này cầm, ý nó pi bra hên lạ. Hả? Lo ba mình nu, mình nong, lo ba chu cầu ai sành cơn đế ha, hên chu với hên đớng cài đó. Ừ. Ai ꞌnọ hua ꞌchoi é hên ꞌlớng ꞌsướng ꞌnặm kéng pá, ꞌnị ꞌnọng ai ꞌnị, é hên ꞌlớng ꞌsướng ꞌná kéng khảu. Ăn ꞌva é hên ꞌhọi sú nẳng ta đa, lỏ ꞌva pi ꞌnị, lỏ ꞌva ꞌchớ ꞌtếng ꞌcắm hên ꞌlớng ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng a, sai sai. Ơ. Ô, ꞌchớ ꞌnặn ai chắng ꞌnị ùn sửa lon đít ꞌmá ꞌtẹ đó ꞌnị ơi, tít sửa đảy lon đen ꞌmá ꞌtẹ đó. Ai Bua khắp. ꞌMá ꞌhọt ꞌpéng ꞌtẹ ꞌchớ tiêng cáy tỏm ꞌlụk ꞌnị đó ꞌnọng ơi, ꞌmá ꞌhọt Kiẻo Minh ꞌchu ꞌchớ cáy tỏm ꞌhuống ꞌtẹ đó. Hák ꞌva ai ꞌmá hên ꞌpứng ꞌnọng ꞌnị ꞌchớ muôn, lỏ ꞌva ꞌngai sai cai ꞌquám hên sú ꞌnặn hák đảy dứn dú săng. Lỏ ꞌhiếng khay pên cu đuổi ꞌhiếng ꞌcợn đê bun ꞌpắn ai ơi. Sớm hôm ꞌnặn chả ꞌcợn đê. Ô, ꞌmự ai dú ꞌcứng ꞌná ꞌva là khé ꞌpó ꞌpéng thong ꞌnọng đê đa, là ai ꞌnớ ꞌngắm ꞌmá ꞌchí hên ꞌnọng ꞌmứa cứ cắm. Phải ꞌnặn quay kẻ, lỏ ꞌva hên ê đai ꞌmướng đó bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Hák ꞌva ꞌnọng ai ꞌcọ báu ꞌmá cá ꞌhướn kỉ dảo, ꞌsịn ꞌmá ư khảu ꞌhịnh đa. Lỏ khai ꞌnị ꞌchớ ꞌpọp ꞌngai sai ꞌhịnh ꞌquá sai chả ai. Phải tang ꞌnị ꞌnớ. Ô. Lé ꞌngai kin báu kin hák ín đông pum. Ăn ꞌmá ꞌnị ta đi chăn ꞌnị, ꞌmá, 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 ăn ꞌnị ta đi chăn ꞌnặn ꞌnớ, hả, quay ta đi chăn ꞌnặn, co. Khắm ꞌnặn ta. Ai Bua khắp, đi chăn ꞌnị, ꞌnọng. Ăn ꞌmá đé ꞌngai kin báu kin, ín ꞌmá pum chảu đeo đó ꞌnị ơi, ꞌmá hên nảu Minh ꞌchu. ꞌMen ꞌnọng ơi. Là ꞌcốn chăn tang cay, là ꞌcốn ꞌpéng cu dú ꞌnọng ỏm, là phải tang quê cắm, ꞌcợn đê tang đé khảu. Lỏ ꞌva phải sai, báu ꞌmen ꞌhịnh ꞌhướn khuôn ꞌpéng ꞌhịnh ꞌquá sai chả ai. Xin teo. Ô. Ý ơi, hót khổ mà giật ba tang nải ꞌnọi ꞌnớ. Ai hả đảy. Nịt bác ba tang nải ꞌnị. Ba ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng. Bác ba tang lăng ꞌnọng. Ăn ꞌva ét thường ꞌpéng. Nịt bác ba tang nải ꞌnớ. Sau. ꞌPi ꞌnọng ꞌnị chăn à. Pàn ꞌnhắng ai ꞌchí đinh tốc pẻ chả ꞌnhắng ꞌpá ꞌhịnh thùng. Khót chón ꞌmá tang ꞌtẹ lăng. Lỏ ꞌnọng ơi bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ai dơi, ai Bua ꞌnọ, ai. Ăn ꞌva song ꞌmứ ai ꞌcọ ꞌnhắng hế đảy nẻo nẳng tang đa, pí ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ai ꞌnớ hế đảy bắt tay đa. Lỏ báu ꞌmạy báu ꞌmen ai seng ꞌnị hák đảy khắm phải ꞌmứ ꞌnớ ꞌquắn bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ô, đăng đun ꞌmá ꞌtẹ chả nẳng ai Bua kỉ khó tí ꞌcốn tót sa hảư Bua ꞌnị hảư. Lỏ ꞌmắn tô ꞌquắn chả ơi, ꞌnhính ơi, pên ꞌtẹ ai thường ꞌpéng ꞌquá lai sa ꞌhướn thong dảo ꞌmá ꞌhịnh đa ꞌchu ꞌmự ꞌmứng ꞌchí nai ươn chắng độc ꞌquá. Hả, sao? Hák ꞌva ai đó bắng ꞌchu chộp ꞌnưng é hên ꞌcợn đê ꞌnhính ơi, ꞌva bắng ꞌpéng đảy ꞌvến ꞌtẹ ai hák mỏm. É hên ꞌhịnh đa ꞌchu ꞌmự, lỏ ꞌva ꞌchu bá hói tin ꞌcợn đê bun ꞌpắn ơ. Ơi, ꞌmắn ꞌva hên ꞌtẹ ꞌquá, ꞌquá, ꞌmắn ai ơi ꞌnọ. Khắp ꞌpi ꞌnọng à, khắp ꞌpi, phủ dặn camera cái chủ nữa. Nó. Không nhìn. ꞌNọ, ꞌnọ. Thôi là ủ ở đây, chị nặng của đây. Và của chú Khương rồi, bà hãy ơi, bà ấy camera, chú nhìn xin là nó sao đây. Nó ngu, cái nó cứ sao đấy. Ồ. Tại tức là. Ồ, tự cổng đấy. ꞌPi ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng là cần toàn, cần quan đến sao ꞌpi ꞌnọng ấy cái đó. Tôi, ai hỏi, hỏi nó. Có thể nó cũng tô đấy. Út, không đúng, hay là cũng năm người cách. Ba hảo còn nó cũng ăn cái sản hàng đạ. Sản hàng thịt. Còn đấy. Cái sửa xã Đồng Nai mà cho nên nó. Ba ꞌhịnh đa tôm tổ. Khắp ꞌnhắng phải này. ꞌNị ꞌná bun ꞌpắn ꞌnhính, ꞌtẹ đó là ai ơi, bun ꞌpắn ai ꞌnọng. Ôi, ꞌchư ꞌhặc ơi, cái ꞌnị quảng ꞌchư ꞌnọng, ꞌmí tô ꞌtẹ pha ꞌpéng ꞌtẹ dô ꞌvạy ꞌtáng ꞌmá, ꞌchư ꞌcọ ꞌnị ai à. Xin ꞌnị ꞌnọng đa ꞌnọng sả lai ai ơi ꞌnọng. Ôi, ꞌchư chăn ơi, pha ꞌlạ ꞌcọ ꞌchư ꞌvạy ꞌtáng ꞌmá, ꞌchư ꞌcọ ꞌnị ꞌnị ꞌchư ai ơi. ꞌSới ꞌsới, ꞌmen đó là, là ai ꞌnớ ꞌnhắng ꞌmí săng khát ꞌpéng đưa khong ꞌnị bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ai ơi, ꞌí so phép song ꞌmí ꞌmía ꞌsứ ꞌtếng quay video ꞌsứ kém ꞌtọn ꞌnạ ꞌcọ ꞌnị ꞌchư chăn ơi ꞌnọng. Ôi, ai ơi, ai ꞌmá ꞌcọ tản ꞌchư săng ꞌcọ suôn phák ꞌtẹ à, đang ꞌchôm ꞌnị ꞌnga. ꞌSới ꞌsới, ꞌmen đó là, là ai ơi, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ꞌchư chăn ơi, ꞌcọ ꞌmá ꞌchư săng ꞌcọ ꞌchôm ꞌmá ꞌtẹ à, ꞌchư ꞌcọ đang tản ꞌnọng ꞌnạ. Ôi, ai ơi, ꞌcọ ꞌlé ꞌpéng săng ꞌcọ ꞌchôm đan, ꞌva ꞌsịn đê ꞌchư ꞌva ai ơi. ꞌSới ꞌsới, sương ꞌtẹ đó là ai ơi, bun ꞌpắn ai ꞌnọng. Ôi, ôi, ꞌmí ꞌnga ꞌnớ ꞌnị ꞌcọ tản ꞌchư săng ꞌtô mai ꞌháng, mai ꞌháng ꞌlế ꞌsứ ꞌvến, sa ꞌvến ꞌcọ ꞌchưa căn ꞌcụ ꞌí ai ơi ꞌnọng. ꞌHéng ꞌmí ꞌnọng ơi, ꞌchái điêu ꞌnị ꞌnga tản ꞌchư đảy, đảy căm ꞌnọng ꞌcọ ꞌchưa căn sương đi dư ai ơi. Ôi, sương sương căn ꞌchí ꞌva ꞌháng đa sương ꞌnọng đó là, là ai ꞌnọng. Ôi, ꞌchư ꞌhặc ơi, ꞌpứng ꞌtạu ꞌnạ ai ơi, ꞌcọ ꞌmen ꞌchư ꞌnị, đang ꞌchôm ꞌnị ꞌnga. Khắp, sai khoa ai đấy. Ôi, ꞌmá ꞌtạu ai ꞌchạ khửn sang ꞌmắn nuống khen ꞌchưa ꞌtẹ đó. Ôi, ꞌchư chăn ơi, chăn ai phiêu đa, tô ꞌlống ꞌmá căn đê, đang ꞌchôm ꞌnọng ꞌnga. Khắm khen ai chứ ꞌmá ꞌnọi, ai báu pên ai. Ai chứ chả tắm khen ai ꞌsứ ꞌnọi ꞌnớ. Ôi, ai chăn ai ngoai ꞌmắn ꞌnớ, đang ai ꞌva tô ꞌlống ꞌmắn ꞌnặn đê, đang ꞌhéng ꞌnị ꞌnga. Báu ꞌva ꞌnị là ai ơi, ꞌchư chính đang tô ai ꞌnọng. Ôi, ꞌchư chăn ơi, chăn ai ngoai ꞌnhính tô ꞌlống ꞌchư ăn đê, ăn biêu ꞌchư kin ꞌmá ꞌháng ăn đê, ꞌvắn ai ơi. Ai ꞌmá ꞌváng sửa ꞌchư kin ꞌcụ ꞌmọ ꞌmưa đa đê ꞌmắn pắn ai ꞌnị. Ôi, ai ơi, chăn ai ꞌváng ꞌnhính kin ꞌmá pha ăn đê, biêu ꞌlạ kin ꞌpứng ꞌsướng tai ꞌnị ꞌquá ꞌnạ, ꞌchư ai ơi. ꞌSới ꞌsới, báu ꞌváng ꞌchư pay cá so ꞌnị ꞌnọng ꞌnạ, là ai ơi, ꞌpi ꞌchí ꞌlé, ꞌchí ꞌlé ꞌtẹ đó. Ôi, ai ơi, biêu đa kin tong, ꞌpứng căn ꞌcọ ꞌlọ ꞌquá, ꞌcốn ꞌmặc ơi, đang tô ꞌnọng đê. Ôi, ꞌmí ꞌnga, ôi, ꞌnưa ơi, chăn ai ꞌváng ꞌnhính kin tong bón căn đin, ăn thế là ꞌnhính ơi, ꞌcốn ꞌmặc ꞌquá ꞌcọ ꞌnọng ơi ꞌnớ. Báu ꞌva ꞌnị là sú khay ải bua ꞌnặn ꞌmá ꞌnăm ꞌdệt ải xứ hả ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ ꞌnạ khay ꞌlẹo video ꞌnị kết thúc ꞌnị cón ꞌpi ꞌnọng ơi. Khái ꞌtọn ꞌnị báy coi tỏn đé kéo ꞌtớ dối phốn đảng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chắp ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chắp ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Au thùng suộc sửa ꞌmá báy ải ꞌchí khay ꞌnạ ải ꞌlẹo. ꞌMá sú ꞌnọng. ꞌNọng au báy kéo ꞌtớ ꞌnị ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi. Ê, ꞌnị ꞌpi ꞌnọng, tỏn đé báu ꞌpi ꞌmí ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Tỏn đé ꞌnớ. Chai ải Xeng. Ải xứ ꞌnị ꞌnọng. Cho ꞌtứ ꞌnị ꞌnạ. Au báy kéo ꞌtớ ꞌnị ꞌnọng. ꞌPá ꞌnọi ꞌnị ꞌnạ ꞌhụ ꞌdệt ải xứ đi chăn ꞌpá ꞌnọi ꞌvá ꞌnạ. Xiẻo ꞌmí ꞌnị ꞌnị. Ăn đi, đi. Ôi, ꞌmá ꞌmen ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMự ꞌnọ, ꞌmự ải Xeng, ꞌmự ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMự ꞌcọ ꞌnị ꞌmự ꞌmí cải thả ꞌmá ꞌsứ ꞌchương ꞌmự báy thả ải Xeng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌDệt ꞌtẹ ꞌnọi ꞌnạ. ꞌMự ꞌsứ ꞌtọn ꞌnị khay ꞌnọng ơi. Lạt ꞌchương báy, lạt ꞌchương báy ꞌlạ ꞌcóng hả thả dú ꞌnị ꞌva, ꞌva ꞌnị ꞌva. ꞌPi ꞌnọng ơi. Lạt ꞌchương báy ꞌcóng hả thả dú ải ꞌcới. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌchương ꞌmự, phả pảy ꞌmự. Khay ꞌnọ, ải Xeng ꞌchí ꞌva khửn ꞌnọi ꞌnưng ꞌmá ꞌnớ, ải ꞌnọng ꞌnọi khay ꞌchí ꞌnưng chấm kỉ phút ra đảy ꞌlẹo. 20 phút, 21 ra đảy. ꞌPi ꞌnọng ơi, khay ꞌnọ ꞌchí khắp, sa em ꞌmắn ꞌnọi sú ꞌmá. ꞌMá quay con ꞌnị ꞌlẹo. Em ꞌmắn chang au ꞌchương ꞌmá báy thả ải Xeng, ꞌchá ải Xeng ꞌchí ꞌmá. Sú ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnạ ꞌchu cáu ꞌnị ꞌnạ chang ꞌnưng ꞌmá. Khắp ꞌnọi ꞌnưng ꞌcọ đít ꞌpá ꞌnọng ơi sụp siệc ꞌcọ đít ꞌpi ꞌnọng. ꞌCóng hả. Ăn ꞌnị ꞌnạ ꞌnạ, ải ꞌchu cáu ải Xeng ꞌlạ ꞌpéng ơi. ꞌChớ ꞌnặn ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌmặc ꞌpéng ư ꞌquá lai, ꞌmía chắng chốm ꞌquám nhảy hảư. ꞌHín ꞌmá ơi, ải ꞌcọ ꞌnặn đảy chếp chuông kéng sửa, ꞌnung ꞌnựa ꞌnhắng sa túi tông, ꞌpá ꞌmá ꞌnị ꞌchu ꞌnị cốn siêng ꞌpi ꞌnị. Hô, ꞌchái ꞌchí ꞌmá sú hả, ꞌminh ꞌpéng a đa, ꞌhín ꞌquá ꞌmo ꞌmóng phá khảu. ꞌLạ ꞌva sôm ꞌsọn pên ꞌcú hiếng căn ꞌhín ꞌnị kiẻo, ꞌchu ới cốn ꞌchăn đang siêng, ải ơi. ꞌMá ꞌnạ ꞌtẹ eng căn đế ꞌnọng ꞌnạ ải ơi ꞌnọng. Hả, ꞌchớ ꞌnặn ꞌpéng chang ꞌlạ khớng téng đa, ꞌviạk ꞌhướn khuôn dảo, ta ải ꞌsịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ải ꞌquá, chắng chang ꞌchư téng cá lăng. ꞌLạ ꞌchương báy thả sú ꞌnón song, ꞌcợn đế bới chom chả ải ơi. Hả, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnọng ải ꞌnị dản ꞌtọ, ꞌchớ đé ꞌtọn dản ꞌtọ báu ꞌmí ꞌmạy ꞌviạk quay, ꞌhín ꞌquá ꞌnọng ꞌpéng ꞌnặn ꞌsự au ế ꞌmá lai khăng. Siếp sa ꞌlạ báy ꞌlạ ꞌtáng phái ꞌchẹ, ꞌhướn ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới cốn siêng ải ơi. Sảm khăng ꞌpi ꞌnọng ơi. Ún nảy ꞌvi ꞌnặn. ꞌNặn ꞌnớ, ꞌchá ải Xeng ꞌmứng ꞌmặc nhảy, ꞌmá ꞌhứ ꞌcứn ꞌchạu ꞌsự ꞌlua ꞌhính đạp khăn ꞌnọi. Khăn ꞌcọ nhảy ꞌnọ. ꞌNọ ꞌmá ải Xeng ꞌnị ꞌnọng. Đảy ꞌnọng. Khăn ꞌcọ ꞌnị chom chả ải ơi. Đu video ꞌnọ. Pham ꞌmá ꞌcọ ꞌnị sương tả. Hả, ꞌnọng ꞌhặc ới ꞌháu ꞌva đẻo dản ꞌtọ ꞌháu ꞌnị pên đuổi hiếng ꞌtọ căn. ꞌLạ ꞌchí báy đương ꞌmóng tăm sôm, ꞌlạ ꞌquá ꞌnọng ải cá hák chang ꞌcợt thứ đa, ꞌlạ báy ꞌsự ꞌmạy sáp ꞌlống tăm ꞌtẹ ꞌlô. Hăn ꞌlạ ꞌtáng ꞌná hăn, ꞌmí tu đảy hiếng pheng, ꞌháu dú ꞌnị khảu siếp ꞌlạ. ꞌLa ꞌva ꞌpé ꞌvạy ải ꞌhéng kéng dú kin ꞌnón ꞌtẹ lo ꞌva ꞌlẹo. Khảu căn ꞌnị ꞌmá, tô ꞌlẹng ꞌnị ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. ꞌHáu ꞌva ꞌhướn ải Xeng ꞌmắn ꞌmí oai phay, thả ꞌmá kỉ niệm cứ ꞌlẹo. ꞌHáu ꞌva ꞌnọng thẳng ꞌnhắng hák ꞌchang lắp oai phay hính khửn. ꞌLa ꞌva phay ꞌna hảư ải Xeng ꞌnị póng dăm, ꞌlớng ꞌtẹ ố sai ꞌnén ải ô. Ải căn ꞌcốn chăn ải Xeng. ꞌNạ ꞌcốn chăn ơi, tô ꞌNọng ꞌhặc ới ꞌháu ꞌva ꞌtí ꞌtếng ꞌcọ tủ sáư ꞌtuối, ꞌla ꞌva siếp ꞌlạ pên ꞌchoi pék quan ꞌháng khăn. ꞌHáu ꞌva sa lai ải ꞌmướng ꞌcọ ꞌva pay ꞌhướn ꞌmá té ꞌhưng ꞌnặn ꞌmá sú péng a la hính ꞌnặn ꞌnê sai chaư ải ới. Cái nế sương gió, cái nế ải ới. Hello, video ꞌnị ꞌmắn ꞌhí sia, au căn tỏn đé bô đang ꞌmắn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chào ꞌnớ. Căn nế ải ới.